Sekixmatij tlen itech powij in siuamej, pampa amo ma tlajyouikan. Ma sekixixititsa in tlayeualoli tlen techtlajyouiltia. In artículo 30, fracción 12, iuan artículo opa kaxtoli iuan se, tlen intech powij siuamej kipiaskej se nemilistli kan amo yetos tlajyouilistli. Powi itech altepetl Veracruz. Kijtoua tlen kipia sekinextis tla itlaj kuesiuilistli kipia siuamej. Ijkon ma sekinpaleuikan pampa kuali ma yetokan. Yi tlajka, komalejtsin, iksemi kuali nimitsitika. Yi tlajka, Carmelita, ¿ken tietika? Xikijtie, ne uits in Lupita. Tlajka, Lupita, ¿tlen otimochijtiek? ¿Oksemi oxoxouiak moixtololo? Tlamo, oksemi nipinaua anmonauak, nokomalejuan. Oksemi onechmak Iván. Ay, komalejtsin, yonimitsilijtiek, ik san semi ouij kipatlaskej inyolo in tlakamej, san tlapouaj iuan mach itlaj kichiuaj. Omotlankuakets, motlatlajtia ma niktlapojpolui, kijtoua mach ok keman ijkon kichiuas iuan nej onikneltokak. Tlamo, tejuan tisiuamej nochipa techyolseuiaj iuan tikintlapojpoluiaj. Yotikijtiej tlen omitstoktiej. Nej nikijtoua xia xiktemotie kanin mitspaleuiskej. Nej nipinaua nias kan nechpaleuiskej. ¿Tlen kijtoskej nitajuan tla kej okimatkej? Ay, komalejtsin, tlen tetlajyouiltia inon kemin se tlayeualoli tlen momalakachoua iuan momalakachoua. Tla tejuan amo tiketsaltiskej, nochipa momalakachojtos. Tlamo, nej oniktlapojpolui, pampa ayekmo okachi kuesiuis, nion nechmas. ¿Iuan yotikijtiek tlen otlamochij? Nochipa ijkon semochiua, in tlakamej achtoj kualtsin techtlapouiaj. Satepa, san tlen nesi ika kualantokej, nonijki techchauatiliaj, iuan oksemi peua techchauatiliaj iuan techmaj. Tejuan mach itlaj sekiniliaj, san timokajtokej, iuan kemanian tikijtoua kox amo yen tejuan topapatika kualanij, iuan ijkon sekinpanoltia tlen yejuan kichiuaj, iuan tejuan techkojkouaj. Tlamo, iuan ika yon mach kipatla nintlayejyekol, okachi kuesiuij, san tlen nesi techijiliaj, iuan niman peua techmaj. Tlamo, yi neli, motlatlajtiaj ma tikintlapojpoluikan, mach ok kemanian ijkon kichiuaskej, kijtouaj iksemi technekij iuan tikintlapojpoluiaj. Ay, komalejtsin, mach itlaj ma sekintlapojpolui, tla tejuan tisiuamej amo sekitlajtlamis inon tlen ijkon techpia, nochipa ijkon tietoskej. Ay, nokomalejtsitsiuan, amejuan ankipixtikatej miek chikaualistli. Nej nikmachilia kej mach nimoxikoua. Ay, komalejtsin, nej nikijtoua yoajsik in tonali. Tejuan tisiuamej ma semixeui sekipias tonemilis kan amo yetos tlajyouilistli, iuan ma sekitlajtlami inon tlayeualoli. Tlamo, nokomalejtsitsiuan, yi neli tlen ankijtojtikatej. Axan nias niktemotin kan nechpaleuiskej. Ayekmo nikneki niyetos san ijkon, san nimokajtos. Tla tikneki, nej nimitsuikas kanin kinpaleuiaj iuan kintlapouiaj in siuamej itech in kali tlen kiliaj Kali Luz Marina. Tlasojkamati, komalejtsin, tla techyolchikajtias, nimixeuis nias iuan ayekmo nimokajkauas. Tejuan tisiuamej uelitis sekixixititsas in tlayeualoli tlen techtlajyouiltia, iuan uelitis kuali tisepanyetoskej iuan kuali semokauas. Inin tekipanolistli omochij ika nipaleuilis Manos Unidas. Tlen nikan moijtoua iaxka Kali Luz Marina Asociación Civil.